ང་བཅས་འགྲོ་བ་མི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་སྤྱིར་དུད་འགྲོའི་སེམས་ཅན་ཚུ་མནོ་མེད་སེམས་ཅན་ཟེར་དེ་སྦེ་སླབ་ཨིན་པས། ཨིན་དེ་གིས་འབད་ས་ཅི་རུང་ད་རེས་ནངས་པ་མིག་མཐོང་ལག་ཟིན་གྱི་སེམས་ཅན་དེ་ཚུ་དེ་སྦེ་མཐོང་ནི་འདུག། ག་གིས་ལེགས་ཤོམ་འབདཝ་ཨིན་ན་ག་གིས་བཟོ་འབདཝ་ཨིན་ན་དུད་འགྲོའི་སེམས་ཅན་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ཧ་གོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། རང་གི་རྒྱུད་ལུ་ར་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་དེ་ཡོདཔ་འདྲཝ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དུད་འགྲོའི་སེམས་ཅན་དེ་ཚུ་གིས་ཡང་རང་གི་སྦོ་ལོགས་ཁར་ལུ་འོང་ཞིནམ་ལས་ བཞེས་སྒོ་བཟའ། དགའ་བ་སྐྱིད་པའི་གི་སྤྲོ་འཆམ་སྟེ་གི་སྦེ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་རང་གི་ཆ་རོགས་ཅིག་བཟུམ་རང་གི་ཕམ་སྤུན་ཆ་ད་ལྟོ་ཚ་བཟུམ་ཅིག་གི་ངང་ལུ་སྦེ་དེ་སྦེ་སྡོད་ནི་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། རང་གི་རྒྱུད་ལུ་ར་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་དེ་མེདཔ་འདྲཝ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དུད་འགྲོ་དེ་ཕར་བཞག་ཐ་ན་མནོ་བའི་སེམས་ཅན་འགྲོ་བ་མི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཡང་རང་གི་སྦོ་ལོགས་ཁར་འོང་ནི་མེདཔ་དེ་ག་ར་གིས་ར་མཁྱེན་ས་དང་གཟིགས་ས་ཨིན། དེ་བཟུམ་སྦེ་རང་གི་ཤ་ཁྲག་ལས་སྐྱེས་པའི་གི་བུ་གཞི་ཚུ་འབད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཡང་རང་དང་ཁ་བྲལ་ཏེ་གི་སྦེ་འགྱོ་ནི་ཡོདཔ་དེ་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ས་དང་གཟིགས་ས་ཨིན་པས། དེ་འབདཝ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་གཞན་རང་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་འཆམ་དང་མི་འཆམ་རང་དང་གཅིག་ཁར་འགྲིག་དང་མི་འགྲིག་ ཟེར་མི་དེ་ག་ར་རང་གི་རྒྱུད་ལུ་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ཡོད་མེད་ཀྱི་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་མ་གཏོགས་ཕྱི་པོ་ལུ་དེ་ད་དེ་མེན་པའི་གི་མནོ་ཡོད་དང་མནོ་མེད་ཀྱི་སེམས་ཅན་གྱི་ཁྱད་པར་ཅིག་སྦེ་ག་ནི་ཡང་མ་མཇལ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ང་བཅས་མནོ་ཤེས་བསམ་ཤེས་ཅན་གྱི་འགྲོ་བ་མི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་དུད་འགྲོའི་སེམས་ཅན་ཚུ་ལུ་གནོདཔ་བཀལ་ནི་དེ་ཕར་བཞག་ཞིནམ་ལས་རང་གི་ནུས་ཡོད་དང་ལྕོགས་གྲུབ་དང་འབྲེལ་ཞིནམ་ལས་དུད་འགྲོ་ཚུ་ལུ་ག་དེ་དྲག་དྲག་རྒྱབ་སྐྱོར་མཛད་གནང་ཟེར་ལམ་གཉིས་གཅིག་སོང་སྟེ་གི་སྦེ་ རེ་བ་ཞུ་ནི་ཟེར་ཞུ་དོ། ད་ང་བཅས་འགྲོ་བ་མི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་དུད་འགྲོའི་སེམས་ཅན་ཚུ་ལུ་ཆ་རོགས་འབད་གནང་ཟེརཝ་ད་ལུ་རང་གི་གཟུགས་ཁར་གྱོན་པའི་གི་གོ་ལ་དང་རང་གི་བཟའ་ནི་གི་བཞེས་སྒོ་དེ་ཚུ་བཅད་ཞིནམ་ལས་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ལུ་བྱིན་ཟེར་རྩ་དང་པོ་ལས་ར་ཞུ་ནི་མེད། ཨིན་རུང་ཡང་རང་གི་ཉིནམ་གཅིག་གི་འཚོ་བའི་གནས་སྟངས་དེ་བསྐྱལ་འགྱོ་བའི་གི་ནམ་དུས་ལུ་ད་ལྟ་བཞེས་སྒོ་དེ་དམར་ཟས་དེ་མར་ཕབ་རྐྱབ་དཀར་ཟས་དེ་བཞེས། དེ་བཟུམ་སྦེ་གཟུགས་ཁར་ལུ་གོ་ལ་གྱོན་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཡང་དུད་འགྲོའི་སེམས་ཅན་དང་འབྲེལ་བའི་གི་པགས་པ་གི་རིགས་དེ་ཚུ་ག་དེ་དྲག་དྲག་འཛེམ་ཚུགས་པ་ཅིན་དུད་འགྲོའི་སེམས་ཅན་ཚུ་ལུ་ རྒྱབ་སྐྱོར་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། དུད་འགྲོའི་སེམས་ཅན་ཚུ་ལུ་ཕན་པ་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། དུད་འགྲོའི་སེམས་ཅན་ཚུ་ལུ་རང་དབང་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། དེ་ལས་ལྷགཔ་ཅིག་མི་འོང་ནི་ཨིན་པས་ཟེར་སྦེ་དེ་སྦེ་མནོ་བསམ་བཏངམ་མས། དེ་འབདཝ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་ག་ར་གིས་ར་དམར་ཟས་དེ་མར་ཕབ་རྐྱབ་དཀར་ཟས་དེ་ཡར་ཕབ་བཏང་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི། བཀའ་དྲིན་ཆེ།